بس۔ پل دیگی کمو، پل دیگی۔ خدا من دیر ہے، واللہ۔ پل دیگی ہے۔ من کہے گو ترا سوار ہو گیا۔ ہمدرد، من دیر ہے۔ پل دیگی ادا۔ اے لاس، فقط یہ پل ہے۔ یہ دی کتی۔ ہاں، یہ دی۔ تو وہدے کہ یہ دی کتی تپائے نہیں مات۔ یہ دی، بس جلدی۔ پل دے، بچار، جلدی۔ پل دے، ہاں۔ من کہے گو شی بیار، واللہ تو۔ السلام علیکم۔ چلو، ڈاٹے جوڑا۔ سلامت ہے، چکمک داتا، شکرا۔ میوے، میوے تازہ ہیں۔ اچھا۔ ماشاءاللہ۔ شاد ہے۔ تو منی حساب گشینتا؟ ماتا، ہاں۔ چچو وام دارا متئی؟ شے مردم۔ 700 ہزار۔ انی دیانے۔ اے سیب کلو چونتے؟ انار کلو چونتے؟ بابا، تو جلدی کا، ما رئیں نا، امی۔ او، انی کائے گا؟ یا دیگہ، یا دیگہ۔ ہاں۔ اب موز کلو من چونتے؟ کہے گا، تو ترا سوار۔ ہاں، 700، ہاں۔ 700 ہزار، ہاں۔ اسے واجہ، متی کار۔ 700 ہزار۔ ما رواں، امی، ما رواں۔ الا، بس۔ اسے پول داتا، پول داتا۔ بابا، تو چوش کرے کسے تو یا ساعت مارا ماتل تو مارو تو کار ہستے۔ داتا پلتی با؟ ہاں۔ بیا۔ بگو سیٹا، بگو مت حساب درو داتا نا؟ چل، یہ کار نے؟ واش، واش۔ اے حساب، چیزی سمجھ۔ آ، گوشت کلو چنتے؟ بابا، ما رواں، تو گوشت، دیرے، ما رواں۔ سیدا، سیدا۔ گوشت نے گوشتی گو۔ یہ آخری جا ہے نا؟ بس، یہ آخری جا ہے۔ او، اللہ تعالی۔ برے، برے، برے۔ واشی واجہ، سیٹھ سلام کا۔ مارا دیر ہے۔ ادا اوشتا، اوشتا۔ باز ماتل نہ بئے۔ نہیں، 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 یہ دیگہ۔ رائی مارا دیر ہے، خواہش کناں، فقط جلدی۔ یہ دیگہ، بس، یہ ماہیگے چارہ کناں۔ یہ دیگہ۔ بابا، دیر ہے، امی، ما رئیں، تو ماہیگے موتر دست دے۔ ماہیگے چارہ۔ موتر دست۔ انا، یا دیگہ، اے ماہیگے چارہ۔ سر، جلدی کن۔ السلام علیکم۔ منا کہ اولا شیف یار، یا ساعت اود ماتل تو یا ساعت اود، انی آ شوم من منتظر ہے۔ امی جگر، ما رواں، برو وت بیا۔ دیر کنے گا لالو۔ جلدی کو تے مائی پولا گرے، رئیں نا۔ یا ساعت ایدے مارا ماتل کنے تو وت بیا دیگہ ما رواں۔ جلدی کنے گے۔ واللہ ٹھیک ہے۔ پنچ کچھ ایر گیجی، تاں کہ مارا تیر آخری مما مار دیندار نے، ما دینا ایر گیجی۔ عمران، جلدی کا، خواہش کناں، امی جلدی کا، دیر مارا۔ پیدا کا، پیدا کا، شی بس ماہیگے، شی داتا، ماہیگ داتا۔ تو وجرے، متری دست من رواں، خدای دیر ہے منا۔ خلاص، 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 خلاص۔ اے نادا بس، امی بس، خلاص، خلاص۔ نادے، یہ خدا حافظی کن۔ جلدی کا، جلدی، خدا حافظی، جلدی رئیں نا۔ بیا نا، جلدی، دیر ہے۔ بس، خلاص۔ چار واجہ۔ واش، خدا حافظ نا۔ چار، واش۔ بار بس، تو انچو دار دے۔ ابھی آخری مکی ہے۔ مطلب دیما یہ، ما رواں۔ خلاص۔ وان کجا رو تو نام سے بولا۔ انچو برے، انچو برے۔ انچو، انچو۔ قسم ہے، میں بڑا دماغ خراب کرے تو۔ ہمیشہ، ہمیشہ اچو۔ تو پھر والا تو ہمیشہ۔ ہمیشہ نا؟ ہاں۔ ہمیشہ فائدہ۔ ہمیشہ۔ کار بنا ساک مروگا نا؟ چونیں مردمے بندگیں، اودی مارا گپتا، کن کن تار پہنے دریا تو بس۔ چونیں شومیں مردم، رات رات ء انگار نہ، خداحافظی نگی من کن۔ قسم دگرانی من عمران ء سوار کنگی، فقط ما بگندان بازار ہے نا، چہ دیر مو چکا چو تر رہے۔ چہ شومیں مردم، مردم ء دیما متری۔ یا اللہ، چہ ڈولے مردم من دیما متر رہے۔ یا اللہ۔ تو چی چالو نہ بیگی؟ سو زی پور کجا، زی سو۔ نگاہ میں ہمیں ہفتے پیش ما بوکے، ہچ مشکل نیست۔ چی واسطہ چالو نہ بیگی؟ سمی چونی شوم، من واللہ تور چالو نہ بیگی۔ یہ لازم ہے تو پار کناں۔ دوار کناں، دگہ لول لے جات مجھے چالو ہوگی۔ تو پار کے۔ میرے جا۔ امی۔ اے شوم گار بی۔ آخ۔ ارے، امی تو کجا ہے؟ ما ساعت جنے ہنڈل جنے، ہمیں موتر چالو نہ بیگی۔ وہی تی موتر۔ وای، کسر موتر ہم نہ۔ ارے، بل۔ من تو۔ والا یہ لازم ہم نہ واش، پار کو۔ واش، واش۔ اے، امی۔ امی کسے میں مارو آدمی تے کسے بنا کر۔